Biasa dan biasa di luar. Ada bae-bae. Kau begitu cantik hari ini. Masa leh? Iyo. Se nda talalu te. Batik biru hitam. Tak kira kau begitu berarti. Saling memujikan tidak apa-apa. Iyo, kenyataan kok membuktikan. Bukan kenyataan membandingkan. Iyo. Pagi-pagi ngana so. Pagi-pagi lagi. So merayu le pa kita. So ambe hati lagi. Tapi mama pe bilang, ada kehendak kalau supaya. Eh, pagi-pagi begini tatawa dulu, toh. Apa kabar pendengar, penonton? Iya. Yang ba dengar radio kacil deng basar, yang ba dengar, ba nonton di YouTube, di TikTok, dan di FB. Iya, jangan lupa. Dan di radio digital. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Iya, ada. Jangan lupa like. Iya. Heeh, deng komen le. Iya, komen le. Eh, kong torang mo lia ni cuaca pe cerah. Aduh, apakah hatiku seperti cuaca? Mudah-mudahan. Jangan bilang mudah-mudahan, pasti. Pasti. Apakah suasana hati, pikiran, perasaan seperti cuaca? Iya, harus optimis. Jangan pesimis. Apakah senang-senang, bahagia, atau sedih-sedih? Tergantung. Tergantung torang mo ciptakan tu suasana, toh? Betul. Jangan marah-marah pagi-pagi. Iya. Jangan muka sembut-sembut. Iya. Muka asam. Muka asam. Sama deng ada makang tu, apa kata, tome-tome asam, atau balimbing botol. Balimbing botol. Ih, tu pe muka langsung asam. Eh, mar selamat menjalankan ibadah puasa. Ya. Torang pe sudara-sudara yang muslim, toh. So di hari ke-20, dong bilang, so turung-turung. So mulai turung gunung. Semoga amal ibadah kita diterima Allah. Amin, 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 amin. Torang pe sudara-sudara juga umat Katolik yang puasa. Torang di umat Kristen ini Prapaskah, Prapaskah. Minggu-minggu sengsara, menahan amarah, menahan nafsu, toh? Iya. Heeh. Jadi mo diuji torang pe iman, bagimana? Iya. Heeh. Apakah ngana bisa tahan? Iya. Tahan uji, toh? Iya. Tahan amarah, tahan nafsu, oh, itu. Tahan kehendak. Jadi aduh, tu opa-opa deng oma so tatawa, doi. Tadi marah-marah. Tadi, mana senyumnya? Iya, so mulai ja senyum sadiki. Iya. So mulai tadi muka-muka marah, nyanda senyum. Sekarang so mulai muka tatawa kong senyum-senyum. Kalau nyanda, so nyanda mo senyum, nyanda mo dapa kile, mar mo dapa kuleto. Apalagi tu pagi-pagi bagini, yang paling sibuk ibu-ibu rumah tangga. Betul. Apalagi dapa tu tanta pamba feto. Duh, no. Kita untuk pagi-pagi so bangun jam 4. Bangun, berdoa, baca firman, katu no to? Iya, iya. Sudah. Diawali dengan itu. Oh, sudah, mo masa no, mo masa bekal yang kita mo bawa, kemudian sabantar ada orang kerja di rumah, jadi so sedia dorang pe makan untuk di rumah sabantar. Oh, ada orang. Kita kan ibu rumah tangga yang baik, yang rajin, rajin pangkal pandai, hemat sifat utama. Iya. Ngana bukan cuma baik dan rajin. Apa dang? Baik hati. Puji terus, angka angin. Angka angin. Ah, angka, puji terus, kong banting. Semoga juga pendengar-pendengar hari ini ada bae-bae, ada bahagia, ada senang-senang. Betul. Cece, opa-opa deng oma-oma. Iya. So dapa THR dang, Iyo, eh. Cece, eh. Cie, cie. Kasi akang ka pa cucu-cucu. Kasi akang kasiang pa itu cucu. Opa, oma, kita kwa, oma. Nyanda, nyanda, nyanda. Iya. Ada tu bagitu. Ada tu opa, oma langsung so se sandiri. So se sandiri, sandiri untuk tapi cucu-cucu, toh? Iya, oma. Atau mo pangge bajalang, jo. Ah, itu. Nah, bagitu jo. Apalagi kalau so sore-sore, toh? Sore-sore. Kasi senang dang tu cucu-cucu. Karena ini Oma Ita ini le kurang, samua cuma untuk cucu-cucu. Bagitu. De pe anak langsung kong nyanda ada yang perhatikan, kurang cucu. Biasa bagitu, kurang cucu itu, kurang ja sayang, no. Beda skali tu sayang cucu deng anak no. Betul. Biar tu cucu so bagimana tetap. Tetap namanya cucu katu, kang. Iyo. Kurang dorang-dorang dong ja bilang kurang dorang jadi permainan, Utu bilang, "Ngoni kira dia boneka." Apa? Tu pendeta bilang, "Jangan ini orang-orang tua, itu ngoni pe, itu oma deng opa, ngoni so beking sama deng satpam. Ngoni so beking dorang 1 kali 24 mo jaga terus. Mo jaga ngoni pe anak-anak. Dorang so jaga pa ngoni, jangan tu cucu lei ngoni suruh jaga lei pa dorang." So itu. Mar kalau kita ta suka katu. Kalau kita dari dulu dari cucu pertama, cucu kedua kita suka dang. Memang kita yang suka. Paling biasa kalau tu cucu manangis, de pe mama so bilang, "Mak, lia akang." Iyo. Mak lia akang kwa, mak polo akang dang, mak bagini, mak bagini, pokoknya mak pe nama di udara terus. Mar so bagitu katu kehidupan, kang. Mar ada tu oma-oma, opa-opa, ada yang ndak suka mo jaga cucu, ada. Iyo, paling dong bilang sapa suruh ba anak apa, ngana ator sandiri. Kita kira ngoni so kaweng kong kita so sanang. Kiapa le kita mo jaga tu cucu? Ada, ada. Tapi nyanda banya. Tapi ada kasiang tu oma-oma deng opa-opa so pensiun. Pensiun. Kong dong pe anak deng anak mantu da kerja, terpaksa terpaksa dititip, jaga. Dititip ke oma opa. Ah, ada katu yang bagitu. Yang penting pengertian to. Baku mangarti. Mangarti, inga, baku akang tu oma deng opa so jaga ade to. Tolong. Betul. So dapa THR bagini, kasi akang pa oma deng opa. Ce, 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 senang dang e. Torang mo salam ju. Salam dulu di yang ada di rumah, Utu. Di rumah tangga maupun yang nyanda ada tangga. Yang di rumah makan, rumah kopi, Rumah saki, rumah tahanan. Rumah tahanan, samua-samua. Yo. Semoga hari ini bahagia-bahagia, senang-senang. Amin. Itu senang itu torang yang mo ciptakan. Betul. Bukan orang lain. Bukan orang lain yang mo kasi senang, torang Torang sandiri yang mo ciptakan. Torang mo salam juga torang pe lansia, Utu. Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Torang pe ade-ade semua. Apa kabar semua? Ada anak bilang luar, Luar biasa. Torang mo salam torang pe pemerintah. Pemerintah. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Torang berdoa pa dorang supaya dorang diberikan sehat kuat, diberkati. Amin. Diberikan hikmat kebijaksanaan. Betul. Supaya dorang dapat menjalankan dong pe tugas semua, toh? Sebagai kata apa masyarakat, torang selalu Wajib mendoakan. Wajib mendoakan torang pe pemimpin. Iya, toh? Baru torang mo salam juga tu, mana lagi, weh? Di torang pe anggota Kabinet Merah Putih. Para menteri, anggota-anggota dewan juga, MPR, DPR, deng DPA. Sampe katu pa torang pe daerah, Tin. Iyo, samua-samua. TNI Polri le. Jang lupa gubernur. Betul. Gubernur, wakil gubernur. Wakil gubernur, torang pe pemimpin di provinsi. Iyo. Semoga sehat, kuat. Wali kota, wakil wali kota, bupati, wakil bupati. Sampe di kecamatan, kelurahan, dan di lingkungan. Iya, samua-samua. Samua pokoknya. Tokoh-tokoh agama, Utu. Tokoh masyarakat, sekretaris-sekretaris le, Tin. Sekretaris daerah. Sekretaris jemaat, Iya, sekretaris desa. Panitia. Aduh, paling ibu, Semua, semua. Ibu sekretaris bilang, "Aduh, Utu deng Tin so dapa lagi ini." Torang mo salam juga untuk torang pe pendengar-pendengar, ASN, toh, BUMN, swasta, buruh, pedagang, petani, nelayan. Nelayan, dokter, nurse, sampe katu di perawat-perawat, guru-guru, dosen. Guru-guru. So, jangan lupa torang pe saudara-saudara disabilitas. Disabilitas. Aduh, senang sekali kalau dorang selamat pagi, bilang. Apa kabar? Aduh, dorang sesenyum-senyum. Senyum. Tentang kau nyanda apa bilang, dorang semua WA lagi. Dorang semua WA. Torang dang ndak dapat cumu. Ngoni dong so balumpa akang. Bukan lewat le, ngoni so balumpa. Balumpa, ngoni so lupa akang pa torang. Baru yang badengar di oto dalam perjalanan, hati-hati di jalan eh. Di jalan, semoga tiba dengan selamat. Tiba dengan selamat, ngoni pe tujuan mo kemana? Semoga tiba dengan selamat. Yang da badengar di pasar. Iya, di kobong-kobong juga. Terminal-terminal. Nah, di pompa-pompa bensin juga. Di bengkel-bengkel. Bengkel-bengkel, selamat pagi di perau, di kapal, di rakit, di rompon. Samua-samua di, Selamat pagi. Jangan lupa untuk kantin pembangunan. Selamat pagi. Selamat pagi. Ada tersedia bermacam-macam Bermacam menu. Tinggal ngoni mo pilih. Silakan. Emak-emak yang malas mo momasa, silakan. Mari. Mari. Torang di GMIM Yobel hari ini Jemaat Kolom 3 yang bertugas. Tugas. Duh, Utu lewat so rame le. Iyo. Ada tu hari kita pulang kantor, pi singgah Singgah di situ. No, biar cuma bantu-bantu sadiki-sadiki, kata yang penting ada, toh. Membantu. Kalau ada yang kelebihan sadiki, kase berbagi ke sana. Berbagi akang juga sana. Orang yang memerlukan. Semua pokoknya. Mar, tadi tu bilang dang, Iya, ngana bagaimana? Ngana yang ada dengar-dengar di oto. Tadi Utu lewat di Teling di SMA berapa itu kan pe nae kamari dari SMA 7. SMA 7. Ya, SMA 2. Dekat situ, Tin, ada terjadi peradu mulut lagi. Apa le, Baku ambe mulu. Satu bawa mikro. Baku mangala toh? Bukan saling baku mangala. Utu kira apa ini, so macet, so banyak apa, banyak orang bauni. Ya terpaksa Utu parkir lagi, kong turun. Tahu jo radar toh, mau suka tahu, kepo. CCTV langsung. Kepo, langsung kepo turun, CCTV langsung turun. Ada apa ini? Aduh kasihan, tu om satu bawa motor. Kong? Ternyata kata ini sopir ini, dia pe puntung rokok dia cuma asal buang. Om kasihan di sebelah, kong kanal pa om pe mata. Ya no, om bilang bakalae di situ. Baku ambe mulu, Tin. So itu kong ngana, Utu bilang ya bagaimana? Kok sembarang-sembarang ja buang begitu. Buang. Akhirnya cuma puntung so pangge. Untung ada polisi di situ. Jadi baku ator. Baku ator toh. Tu om katu bilang, "Ini kong pulang rumah maitua kira sapa yang cubi tapi mata." Utu dalam hati, "Berarti om ini mata keranjang." Baru ya, dorang katu so baku ator bagitu. So itu kong lengkali torang dang dari oto, jangan buang sembarangan, apalagi itu puntung rokok. Iyo toh. Rupa tadi kejadian bagitu. Ada motor kasiang di sebelah, dia so nyanda lia, padahal ada kaca spion. Lia di kaca spion baru mo buang. Baru, iyo. Mar memang torang apa lebih bagus tu sampah jang buang sembarangan. Jangan ja buang itu no, ja buang sembarangan, akhirnya depe dampak pa orang lain. Dampak pa orang lain. Itu masih hal-hal kecil, mar so mengundang ada polisi, so sampe, so macet, so menghambat orang lain. Mari kita mau bilang. Apa kata ini Wings Air dang? Iya. Dorang so beroperasional rute penerbangan toh, di Sulawesi, menghubungkan tiga provinsi utama, Sulawesi Utara, Gorontalo, dan Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah. Ini mau libur-libur Ramadan toh. Jadi ini rute melayani penerbangan langsung melalui tiga bandara utama. Manado. Bandar Udara Internasional Sam Ratulangi, Bandar Udara Jalaluddin Gorontalo, dan Bandar Udara Mutiara Sis Al Jufri di Palu. Palu. Jadi oh tiga daerah kan? Iya. Jadi depe penerbangan so mulai besok 21 Maret, setiap Jumat dan Minggu kata. Oh, nyanda setiap, nyanda hari-hari kan? Nyanda. Jadi Wings Air memang so katu melayani rute itu. Iyo, jadi Manado Gorontalo. Manado Palu. Jam 8.10. Baru Gorontalo Palu itu jam 9.25. Iya, dorang mempermudah itu tu arus mudik kan. Betul. Ada yang nae oto, suka nae pesawat. Iya, naik pesawat. Nah, itu. Cepat, lebe cepat. Iya, Yelin so ada tu Yelin. Iya, jadi lebih cepat kalau ketu dorang apa? Kadang-kadang kan iko darat rupa lama. Ada tu mau apalagi tu pengusaha-pengusaha, investor, investor, dorang kan lebih suka lebih cepat. Jadi kan tu ada yang, aduh kita kok ini boleh nae oto pusing. Iya, pusing. Dorang semua naik pesawat karena so ada. Apalagi mungkin dorang so kasi aktif karena apa? Ini mo Lebaran to, libur Lebaran. Banyak orang yang mau mudik, mau pulang kampung. Bagitu kata no, lebe cepat dang no. Banyak e. Satu pesawat itu dia ada 72 kursi. Wih, kelas ekonomi. 72 seat, dong dia bilang. Iya, seat. Ada kok tu cuma 40. Cuma sadiki itu, berarti yang kecil-kecil. Lumayan lebe besar to. Berarti pesawat besar ini kan. Jadi memang ketu ya melayani baru tiga itu. Belum mo sampe ada biasa deng sampe Tahuna atau apa baru. Deng baru-baru ini le kote, Tin, torang pe Kapolda ada apa? Ada serah terima jabatan. Oh, iya? 11 orang, banya no. Oh, iya? Kalamaring. Torang pe apa, Kapolda Sulut. Kapolres, Kapolres. Iyo, iyo, Irjen Pol Roycke Langie. Ada Kapolres, ada sertijab dang. Dorang itu... Sertijab itu biasa. Biasa. Di mana-mana. Ada kata Direktur Binmas, ada apa? Direktur Samapta, ada juga Kapolres-Kapolres. Ada Direktur Pamobvit. Ini kalo Kapolres, Kapolres yang baru sampe Humas ada. Ada penggantian dang. Kalo Pak Kapolres, dia ada yang Kapolres Minahasa yang baru skarang AKBP Stephen Jackie Robert Simbar. Dia ganti Pak pejabat lama, Pak Sofian. Kong ada Kapolres Bolaang Mongondow Selatan, ada Pak Kuntadi Budi Pranoto. Ada Kapolres Minahasa Tenggara yang baru. Pak Handoko Sanjaya SIK menggantikan Pak Eko. Ini ada Kapolres Minahasa Utara yang baru juga, Aulia Rifki Jabar. Dorang ini Kapolres Bolmong Timur. Jadi selamat apa, di tempat yang baru. Yang baru. Banyak-banyak, ada 11. Berapa Kapolres dengan pejabat-pejabat utama di Polda. Iya. Jadi kalau itu rolling-rolling itu sudah biasa. Di mana-mana sudah biasa, toh. So itu Kapolda. Karena mungkin so ngana so terlalu bagus di sini, ngana pi se bagus dulu di sana. Atau ada yang dorang bilang, ada mutasi kok itu, sama deng Kapolda bilang itu biasa itu. Satu hal yang wajar. Wajar, iya. So biasa itu. So biasa. So pernah le. Jadi tu yang Kapolres lalu belum sempat beking, nanti dia yang baru beking, kata, iyo to. Umpamanya di wilayah Minahasa Utara ada tu sabung ayam. Beking. Sapa tau Kapolres baru, baru sabung ayam. Sabung ayam dia tutup. Di Sukur itu tutu jo. Masa ada sabung ayam? Iyo tu. Yang dikasih izin polisi. Kasih izin oleh polisi. Kata. Iyo. Kata. Ini masuk menurut informasi dari masyarakat. Masyarakat bilang ini kata. Iyo. Belum pasti. Mar dorang so resah dan gelisah. Menunggu di sini. Eh, mar tong pe topik hari ini apa tu? Dari sampah tas plastik kresek. Tas plastik kresek itu dorang bilang tu tas plastik dang. Cica, dong bilang. Macam cica. Jadi kata kerajinan dan panel atap. Ah, itu. Jadi ketu memang ketu kalau tas, kalau torang ketu daur ulang, kalau torang kelola itu ternyata apa, sampah plastik itu bisa dipergunakan. Iyo. Banyak. Karena kalo plastik itu torang bakar, ratusan tahun dia nyanda mo ancor-ancor. Itu no, kalo memang ketu dia jadi enteru dang utuh to. Kong dia so nimbole mo bikin bagaimana, mo taro di mana. Jadi lebe banyak, lebe banyak. Jadi ini plastik kwa sering do ini masyarakat manfaatkan itu untuk penjual di pasaran biasa to. Pasar, pasar tradisional. Pengemasan untuk makanan, bahan dasar pembuatan komponen otomotif. Otomotif. Juga dapat dibuat sebagai bahan dasar pembuatan mainan anak-anak. Oh, begitu. No, ada juga dorang yang terbuat dari plastik-plastik to. Ada juga dia bikin tas, ada bikin capatu, banyak macam-macam katu. Jadi memang, cuman banyak, berapa bulan lalu, banyak kan pemerintah bilang ada baiknya kalau torang pi babelanja. Kadang-kadang dorang kalau ja pe keluarga bawa tas kertas, bawa tas sendiri. Kalau kita di Papua, waktu ada tugas di Jayapura tu 2020 sampai 2022, itu torang so bawa dari rumah no. Iya, iya. Tas, tas kaeng nang. Iya, iya. Kaeng atau kertas. Jadi so mo isi situ. Jadi kebanyakan. Mar kalau lupa, di situ ada jual no. Jadi ndak sedia plastik, ndak. Di Jayapura ndak. Ada tu toko-toko lain begitu, Tin. Ada dorang so ndak sedia tas plastik dang, so ndak tas plastik kresek. Dorang so langsung bilang, ada bawa tas. Atau kalau ngana ne mau isi di tas, ngana mo kaluar doi mo bli, dorang kase dos, dong isi di dos ngana pe belanjaan. Iyo, iyo. Di sini kalau banyak. Jadi so nyanda ada sampah plastik dang. Cuma di sini kok lengkali ada tu apa supermarket mo isi plastik. Iyo, bilang, boleh mo pegang kok mo isi di plastik. Masih, plastik itu bayar lagi. Bayar lagi, aduh, 2000, iyo, 2000 perak. Lengkali apa ini? Oh, 2000 tas plastik. Jadi sampah plastik itu dapat dibuat kerajinan tangan, seperti tas belanja, hiasan kamar, dompet, lampu hias, ada tampa pensil, dan macam-macam. No, asal itu dorang berkreasi to. Iyo, namanya kerajinan. Jadi kerajinan. Orang-orang yang kreatif itu dorang bisa bekeng to. Jadi memang katu sama deng Tin bilang tadi, tas plastik itu biar torang mo tambung di tanah, dia deng puluhan tahun baru dia mo ancor. Kalau le dia riki mo ancor. Apa adanya mo ancor les to. 300 tahun lebih lagi. Iyo, kan kadang-kadang juga kalau, oh, torang bakar jo. Ih, polusi udara. Babau skali, kentara skali torang babakar plastik dengan babakar sampah. Jadi memang itu, jadi dari sabantar so tu tas plastik itu ternyata boleh jadi kerajinan. Boleh jadi kerajinan. Macam-macam, sampai panel atap. Jadi katu manfaat dari plastik bekas itu bukan itu cuma jadi sampah. Jadi ada banyak macam selain ini apa kerajinan panel atap. Dapat juga nih plastik ini, sampah plastik ini bisa diubah menjadi karya seni atau kerajinan tangan to. Iya. Misalnya botol plastik dapat dijadikan seperti vas bunga. Vas bunga to. Dapat jadi tas plastik, dapat jadikan tas belanja atau dompet. Jadi bermacam-macam. Tinggal tu bagaimana no dia mau beking to torang ini. Mau da beking apa, torang pe inovasi Iya, dan begitu. Kreasi. Itu torang pe kreasi bagaimana. Betul. Kong ta, tu botol-botol plastik, apalagi tu botol-botol plastik kacili sekarang dang. Tu minuman-minuman segar kacili. Iya. Aduh, kalau tu sekarang tu tumbuhan tu top sekali tu viral, apa itu tu jadi minyak apa? Wangi apa itu? Apa kata? Nilam. Nilam. Apalagi tu nilam baru tanang, dong tutup, dorang deng tutup itu. Deng itu. Untuk bilang, "Bae dia nyanda mau mati." Nyanda, nyanda, dia musti kote, tutup. Dia musti tutup. Selama berapa lama, Sto? Jadi kalau dia hidup kemari, dia timbul kemari, Iya, dia tu muncul. Botol itu ta angka. Begitu, torang mau begitu. Angka-angka ulang. Oh, begitu dang. Jadi dia kreatif sama tu masing-masing. Jadi memang selain ini panel atap deng kerajinan lain, untuk ja lia-lia dang. Ini plastik-plastik ini, dorang ja lebur, Tin. Iyo, jadi kok apa? Apa kok te de pe pemanfaatan sampah plastik ini, de pe cara daur ulang kok, daur maksud. Ulang. Toh? Daur ulang sampah plastik ini dari misalnya pa torang pe rumah sendiri. Iyo, toh. Iyo. Misalnya melakukan pemilahan sampah berdasarkan misalnya de pe jenis sampah. Iyo, toh. Iyo. Torang pila-pila dulu. Kase-kase pisah. Sampah apa le organik, tu pila-pila? Anorganik. Kasih-kasih pisah. Kasih pisah, pilih-pilih no. Kemudian apa bisa juga ini digunakan botol plastik ini untuk menyiram tanaman. Jadi ada kan tuh apa bekas minuman Mineral, mineral. Aer mineral, kong torang isi aer jo, kong ce lubang di atas, kong torang spoit-spoit to. Spoit-spoit. So taro akang apa pupuk atau apa di dalam, apa, kong baru torang spoit, bisa. Atau dorang isi bagitu dang, biking lubang-lubang kacili, kong isi aer. Dia sampe sama deng pancurang. Sama deng apa, pancurang de ciri, ciri to? ka bawa dang. Mar dia tafiaro bagitu. Tapi boleh juga jadi pot bunga, boleh. Kreatif kasiang tu orang-orang, apalagi orang petani-petani boleh kan. Juga bikin alat tulis. Apa tampa alat tulis dang, misalnya ada segi empat di meja, kong boleh taro aka itu. Iyo, apalagi sekarang. Jadi toh. Bermacam-macam. Iya, apalagi sekarang tuh air bekas air mineral, tuh de pe botol-botol. Umat Kristen kan menyambut Paskah. Dorang ja babikin salib. Sekarang musti apa? Mau lomba? Harus itu daur ulang. Daur ulang. Tu dia pe lampion. Lampion dia itu. Biking lampion. Bukan cuma lampion, sedang utu bilang sedang baju-baju. Dorang pe daur ulang dang bekas-bekas sampah, utu bilang, "Ih, kamaing dong so kan." Biking. Dong bilang ini dari kertas, utu bilang, "Aduh, berarti kalo ujang keras nyanda boleh pake itu baju itu." Jadi katu ini bahan kemasan yang berasal dari plastik ini, ini bahan kemasan sebenarnya yang paling banyak digunakan, toh? Betul. Karena plastik memiliki banyak unggulan kan dia. Apa sifat, depe sifat fleksibel. Kemudian dia mudah untuk dibentuk, toh? Mudah dibentuk, transparan. Lombo. Kemudian dang dong dia bilang. Nyanda mudah pecah, toh, karena plastik. Aduh, lanut sekali, Tin, kalo mau biking. Ngana mau tarik, baku tarik. Deng depe harga lagi murah. Bagitu. Deng plastik katu itu bukang apa, banyak dang depe manfaat juga. Mar memang katu banyak juga depe apa, masyarakat mengalami kerugian lantaran plastik. Plastik, kadang-kadang iya. Plastik apa, torang bapacol mo tanang milu atau mo tanang ubi. Ada dia di dalam. Ada di dalam. Nyanda ancor-ancor. So bilang kita ada pi Bunaken, toh. Kita lia, aduh, ada ikang besar, nintau kote plastik. Pernah juga kita ba mangael dang. Ba mangael, ba pancing di pante. Oh, ikang besar, pe angka kamari. Plastik. Wah, tas plastik kote. Banyak sekali itu tu bagitu. Dorang lengkali kalo torang, aduh pe besar. Lia dari kapal kaca toh. Nintau kira goropa, nintau tas plastik itang da lewat. Mar ya so bagitu, kang. Torang juga jangan katu sampai torang membuang sampah sembarangan, apalagi ini plastik. Jadi katu depe fakta yang ada toh sekarang kurang dari 10 persen plastik itu pernah didaur ulang. Iya, betul. Jadi sebaiknya plastik itu toh, plastik yang menumpuk di tempat pembuangan sampah itu terkumpul di sisi jalan sepanjang pante. Toh banyak-banyak toh di pante toh yang anyor-anyor di kuala. Nah, kemudian depe airnya apa? Pencemaran toh. Pencemaran. Pencemaran di tanah, pencemaran di perairan itu. Samua. Sama deng katu kalo torang turung-turung itu pagi-pagi kong turung dari Tomohon ka Manado. Ada toh. Pinggir-pinggir jalang itu ada orang-orang pemandangan-pemandangan. Utu bilang, Dorang jaga ba ambe tu sampah. Angka-angka tu sampah, kumpul-kumpul. Itu kan boleh dong ja jual ulang. Iyo, itu. Dorang ja pilih-pilih dang. Oh, ini sampah boleh apa? Kecuali katu sampah-sampah laeng. Ya, kalo tas plastik atau apa, dorang tetap angka, utu bilang, "Kamaing kang, itu berarti boleh mendatangkan uang." Jadi memang tinggal torang yang mau bagaimana, torang pe kreativitas, toh? Betul. Berkreasi, supaya itu bisa mo jadi doi. Iyo. Jangan, siapa ngana pe doi? Jangan komang ngana baru abis apa, ngana rupa orang laeng. So bawa dari rumah satu tas plastik sampah, kong asal buang. Buang, so tada orang pe tampa. Wah, orang pe tampa atau so buang di utang. Iyo, toh bukang mo jadi panutan, mar orang kurang bilang, "Oh, ngana kote tukang babuang." Ngana sambarang, sambarang kote jo babuang. Mar memang katu ada orang mo angka, cuma jangan ngana baprinsip ada, oh, ada orang, orang kong komang, jangan. Buanglah sampah pada tempatnya, supaya dorang juga itu pengangkat-pengangkat sampah boleh mo dapat THR. Eh, kiapa so cerita boleh mo dapat THR? Boleh. Karena katu dong tanya torang mo dapat THR. Oke, torang mo dengar informasi, kemudian torang mo baca SMS WA. 082195835080. Boleh juga di YouTube, di FB, dan di TikTok. Torang pe topik hari ini dari sampah tas kresek jadi kerajinan dan panel atap. Depe narasumber ada Ibu Novita Sikome. Dia koordinator tim Manado Mikro Recycling Center. Ada Ibu Lika Kembuan, S.Sos, AJAK, Kepala Bidang Pengelolaan Sampah dan Limbah B3 DLH Manado. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel, available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok @RRIJazzChannel. RRI Jazz Channel, jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform, dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung, dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton, baik di radio kecil, di radio besar, di TikTok, di YouTube, di FB. Saatnya Tinde untuk baca komentar, saran, masukan. Iya. Jangan bertanya. Nanti bertanya di sabantar di, sebentar, jam 9. Dialog Forum Kawanua. Iya. Dari sampah tas kresek jadi kerajinan dan panel atap. Betul. Itu tu topik. Boleh juga hal-hal lain yang ngoni mau sampaikan, silakan. Tin mau baca dulu di TikTok. Iya. Ini dari apa ini? Paras, apa so pe panjang. Iya. Siap pagi selalu dengar radio karena oma suka dengar radio sampe skarang pas skali da live TikTok kata. Oh, ada live TikTok iya. sambil dengar radio, live TikTok le kata. Dari Yusak, masih di TikTok. Yuk. Salam sehat for Om Utu dan Tante Tin. Ya. Semoga selalu Tuhan kasih sehat. Iyo. Amin. Terima kasih, Yusak. Terima kasih. Lanjut, Utu. Ada dari Nova Nender. Selamat pagi, Tante Tin, juga Om Utu. Pagi juga. Selamat pagi semua ni. Dari Nova Nender kata di Watu Lambot. Mengenai sampah, torang musti jaga itu kebersihan. Jang buang sampah sembarangan. Karena kasiang dorang juga sebagai pengangkut sampah, dorang ja pila-pila itu sampah. Semoga RRI jaya terus, Baober memang top, God bless you. Ya. Oke. Ini di FB dari April Ika. Mat pagi Tante Tin, kalau plastik so nyanda pake, kan bisa jadi kerajinan. Kalau operasi plastik dang, termasuk kerajinan tangan. Iya, termasuk kerajinan. Nyanda mau ancor-ancor kalau ngana operasi plastik. Biar bakar le. Itu. Mar musti atur bae-bae, musti jaga. Ini dari Boy. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Dan untuk deng Tante Tin. Salam sehat selalu ni. Sebagai kata masyarakat, torang memang harus selalu mendukung program dari pemerintah. Apalagi dari soal sampah. Memang tu kalau mau pikir, tu pejuang-pejuang untuk kebersihan, tu pengangkat-pengangkat sampah. Terima kasih. Makasih. Ini, selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Yuk. Jangan biarkan sampah bertebaran di mana-mana. Musti kase bersih kong daur ulang. Kalau sampah plastik, boleh bikin hiasan. Tu sampah masyarakat deng sampah berdasi daur ulang. For user-user burung di kobong sawah. Dari Jermon di Bitung. Jermon, Jerry Moniaga. Ini ada dari Meici. Iya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Semoga hari ini lebih baik dari hari kemarin, kang. Makasih, cuaca cerah di Tuminting, Jalan Dua Sudara, kata. Selalu hadir, walaupun kaki belum dapat bajalang. Oh, iya. Mar talinga so boleh badengar, to. Iya. Makasih ni. Semoga cepat sembuh, ni. Iya, ada senyum-senyum bahagia. Terima kasih untuk informasi-informasi yang menarik kata di pagi hari dari Baober. Ini di TikTok dari Michael. Salam sehat buat Om Utu, Tante Tin, semangat. Yo. Dari apa ini? 82RNA. Selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Cuma mau bilang, tu hutan lindung Sea so jadi tampa sampah. Oh, itu dia. Masukan itu dari masyarakat. Jadi memang musti katu jaga depe apa, jangan sampai hutan lindung juga so jadi apa. Ini, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Bacerita tentang torang pe masyarakat, apalagi yang suka buang sampah sembarangan. Ta pe birman lengkali tategor. Ini bukang cuma sampah, so deng aer dia ja buang. Dan ternyata kote dorang itu nyanda pake ada got. Jadi tatutu tabuang kasiang pa torang. Untuk informasi untuk pemerintah, tu hal-hal yang terjadi begini tolong kata diperhatikan. Iya. Terima kasih. Ini dari Purwito Eko Basuki. Yo. Jaya di udara, Oma Tinde, Opa Utu. Oke. Oke. Ini pagi Baober, salam sehat. Kami pembayar pajak yang baik, tidak pernah lalai. Kami mau bayar PBB secara digital lewat banking karena kami berada di luar daerah. Tapi sayang beribu sayang, dari sekian ratus kabupaten kota yang ada di aplikasi digital tersebut, hanya Kota Manado yang belum tersedia. Jadi kami mempertanyakan kepada Dispenda Manado, kenapa pembayaran secara digital belum tersedia untuk bayar PBB lewat aplikasi digital yang tersedia. Janganlah ada dusta di antara torang. Wassalam, by Rian di Malalayang Satu. Oh. Dia kata ada di luar daerah. Biasanya begitu. Dia mau bayar online. Online, tu PBB. Tapi belum ada kata. Berarti masih peraturan baris berbaris tu. Ini ada dari Boy Boboy. Iya. Selamat pagi Baober. Om Utu deng Tante Tin deng semua pencinta penggemar Baober di mana saja berada. Salam sehat ni. Semangat terus. Soal sampah, memang torang musti jaga. Janganlah membuang sampah sembarangan, apalagi itu sampah plastik. Karena boleh mo daur ulang. Pemerintah so membuka sarana untuk ada alat-alat berdaur ulang. Tomohon hadir dengan cuaca cerah, dapa lia kata dari sini. Iya. Oke, dari Boy Boboy. Ini, selamat pagi Baober, Om Utu dan Tante Tin. Bicara sampah plastik dapat berhasil jika terjadi kolaborasi antara pemerintah, swasta dan para pemulung sehingga semua dapat hasil yang baik. Contoh Bitung sejak 2006 so dapat penghargaan Tropi Adipura sampai sekarang bahkan sudah dapat Adipura Kencana. Cuma itu dari Pak Sagai Kota Bitung. Oh iya. Dari Pak Raymond, selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Pagi juga. Aduh, pas-pas. Kita ini penduduk tinggal di tampa sampah, dekat tampa sampah di Sumompo. Selalu kita lia hal-hal yang kurang menarik. Kasihan itu tanta-tanta, om-om, anak-anak. Kalau ada oto maso, dorang seperti semut ketemu dengan gula. Bagaimana kang pemerintah untuk mengatur? Jangan sampai ada yang so tertimbun kasiang deng sampah. Lantaran oto truk pe maso, dorang pe angka, dorang pe mo buang sampah, dorang so di bawah. Terima kasih, mohon perhatian dari pemerintah untuk hal-hal yang demikian. Ya, oke. Dari Pak Raymond. Terima kasih lagi informasinya. Selamat pagi Tante Tin, Om Utu, salam hangat. Selamat pagi, jangan lupa smokol. Terima kasih dari Ical Patras. Oh, iya. Royke, selamat pagi, Baober. Pagi juga. Kita pendengar setia. Kadang-kadang mo suka mo batulis, mar baru sekarang. Soal sampah, torang di kampus, kadang-kadang torang ja beking bukan cuma daur ulang. Torang so beking memang yang so jadi, seperti pot bunga, ada juga laeng-laeng. Kan itu lebih efisien kata untuk mengurangi torang pe biaya untuk keluar untuk membeli pot bunga. Terima kasih dari Royke. Makasih. Iyo. Selamat pagi Deti Rita Sangir yang lagi menonton. Oh, Deti Rita. De Ibu Sangir. Lili Kandou. Selamat pagi Ba Ober, Tante Tin, Om Utu. Yuk. Cuma mau bilang mari jaga kebersihan, khususnya di Perum Citra Regensi Sukur. Oh, Citra Regensi Sukur. Kong ini volume radio so kandas kalau Ba Ober so muncul. Tahu jo to Oma Ripka deng Opa Ating, pendengar setia Ba Ober. Jadi kata dong su kasi kuat sekali. Kuat sekali. Sampai kandas. Bae-bae, jangan meledak tu radio. Pakai speaker. Dari Evi Yuli Wungkana. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Tante Tin, semangat pagi juga buat RRI Manado. Mengenai sampah, torang jaga jo tu kebersihan, apalagi kebersihan lingkungan, lingkungan hidup. Jangan buang sampah sembarangan. Karena kalau buang sampah sembarangan, kadang-kadang torang pe kesehatan juga terganggu. Semangat terus nih, Ba Ober. Tuhan Yesus memberkati. Salam sehat dari Noongan, kata. Cerah ceria. Ini di TikTok Hardelin Bawotong. Pagi Ba Ober, Tante Tin, Om Utu, buanglah sampah pada tempatnya. Kumpul plastik, banyak kata depe guna. Makasih. Terima kasih juga. Ini di SMS. Tabea Ba Ober, Tin deng Utu, Tomohon cerah, Jokowi. Kalau dulu mujizat air jadi anggur, tongkat jadi ular. Kalau mujizat di Indonesia, Pertalite jadi Pertamax. Makasih. Tak kira Pertalite jadi sampah plastik. Hilang-hilang ini. Selamat pagi Manado. Pagi hari ini Ba Ober, Bapak Utu deng Ibu Tin. Da tugas di Papua, Ba Ober da libur dang. Oh. Ada orang lain yang isi. Selama 2 tahun itu orang lain yang ja isi. Ya, isi ada, tetap ada tu Ba Ober. Iya. Bagus juga kalau ada daur ulang sampah kantong plastik, meski jarang. Dan jaga kebersihan lingkungan penting juga, apalagi di musim hujan. Maaf, terima kasih dari Siska di Minut. Yuk. Terima kasih juga, Siska. Ba Ober tetap ada walaupun Tin tugas 2 tahun di Jayapura. Ini di WA. Selamat pagi, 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 pagi. Semoga hari ini torang semua bahagia dan selalu tersenyum. Supaya awet muda sama deng Nyong Utu deng Nona Tin. Ngoni dong lain panggil oma deng opa, ngoni panggil nona deng nyong. Nyong, iya. Baku sedu katu. Ini ada dari Tunggu, kalau ada tas plastik, jangan dibuang atau bakar. Itu sangat berguna for daur ulang. Apalagi musim hujan begini, boleh pakai tutup akan kepala, kata. Oh iya. Ini dari Lisha Tampi di YouTube. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat jo samua nih. Ada mau bilang kwa. Apa, dang? Kalau boleh, ada yang boleh mau kasih sosialisasi pa torang mengenai kerajinan yang apa, dari tas plastik, kresek, kata. Oh, bagitu dang dia. Iya, maksudnya ajar dang kata pa dorang. Sosialisasi pa masyarakat. Biasanya kwa itu di ibu-ibu PKK, toh? Betul. Ada dong ja kasih, apa, se latihan dang. Bagaimana mo daur ulang tu sampah-sampah plastik. Iya, lantaran begitu. Ibu-ibu PKK kan ada depe kelompok-kelompok. Iya, begitu. Beda dengan ibu PKK lain. Apa? Ibu perempuan ke sana kemari. Ini dari Gaby di TikTok. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi, Gaby. Buanglah sampah pada tempatnya agar torang pe lingkungan bersih. Gaby, like dulu dong, Gaby. Iyo, subscribe and comment. Ada dari Arifandi. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi-pagi. Salam sehat, Tante Tin deng Om Utu. Pagi ini agak terlambat, kata. Karena sementara mimpi indah. Alarm ndak babunyi. Kong alarm ja mati. Jangan buang sampah sembarangan. Mari pila-pila sampah dengan baik, karena sampah itu masih berguna untuk torang. Oke. Iya, amper Utu deng Tin maso di ruangan baru. Selamat pagi, Ba Ober. Sukses selalu buat Tante Tin deng Om Utu. Minta tolong kasi tau akang dong ke pihak terkait di Jalan S.H. Sarundajang. Mulai dari Kelurahan Girian Indah sampe dengan Kelurahan Madidir Weru, banyak yang so rusak. Bahkan kalo ada beberapa yang berlubang besar. Terima kasih atas perhatiannya. Terima kasih juga buat Tante Tin deng Om Utu. Terima kasih. Sukses selalu, Ba Ober, dari Dul di Girian. Oh, Dul, di Jalan S.H. Sarundajang, Bitung kwa itu. Bitung kata, banyak kata jalan yang so rusak. Luca-luca. Jalan yang bergelombang. Jalan celuca. Dan berlubang-lubang. Ini ada dari Yulita Rompas, Tondano, kata. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, cuaca di Kiniar Tondano sangat cerah. Dapa lia deng dapa dengar secerah hati Tante Tin deng Om Utu. Semangat, Ba Ober, jangan membuang sampah sembarangan. Karena kalau torang taru tu sampah di tampa, dorang boleh mo pila-pila, kata. Oke. Ini, pagi, Tante Tin deng Om Utu, pagi, berkah selalu, ne. Soal sampah, rupanya pemerintah harus ada tempat untuk mendaur ulang. Dan ada wadah untuk daur ulang itu dijadikan kerajinan kreatif. Dari Randi di Kendari. Wow. Oke. Terima kasih, Randi. Memang katu kalau mo pikir kan tu sampah-sampah, kalau torang kase pa de pe tampa, orang boleh mo pila-pila. Kadang-kadang juga ada, umpamanya torang ja lia to, orang brenti. Lantaran banya tampa sampah, orang brenti. Kong dorang mo lia apa yang dorang boleh mo pake, iya, untuk mo jual. Ini, pagi, Ba Ober, salam for Om Utu deng Tante Tin. Iya. Untuk mo jaga sampah, kalo mo blanja, bawa jo tas sandiri, supaya nda banya sampah bawa di rumah. Kong plastik kering torang simpan untuk pake kalo ada yang diperlukan. Ya. Salam sehat semua dari Siska di Talawaan. Tabea. Tabea. Ada dari Phil Ponto Honis. Pagi, Ba Ober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, terima kasih ne. Selalu torang menerima informasi-informasi yang menarik dan bercerita tentang sampah. Memang masih ada yang belum sadar, masih ada yang buang sampah sembarangan. Padahal salalu pala ja bilang di toa, "Jangan buang sampah sembarangan." Nah. Kalo torang buang sampah sembarangan, aer datang, ujang datang, torang mo dapa banjir, torang sandiri yang terima. Ta kira, iya, pala ada tamba, kalo buang sampah sembarangan nda dapa bantuan. Ini dari Joya di TikTok. Iya. Pagi, Ba Ober. Cuman mo bilang pa pemerintah baru, tolong perhatikan itu kendaraan so lebe padat. Oh, itu jo kata. Memang apa? Selamat pagi. Pagi-pagi. Dari Nia. Selamat pagi, Ba Ober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang sampah, apalagi tentang sampah plastik, memang katu harus buang jo pada tempatnya. Sampah itu terutama sampah plastik, kalo torang buang pada tempatnya, itu boleh mendatangkan uang bagi orang lain. Karena selain itu, torang boleh daur ulang dan boleh menjadi torang pe mata pencarian. Iya. Ya, dari Nia. Ini, selamat pagi, Ba Ober, Om Utu, Tante Tins. Salam sehat. Yuk. Sampah daur ulang, khususnya plastik kresek, perlu ada tangan-tangan terampil yang tidak ada kesibukan lain. Betul. Jadi, perlu adanya pihak-pihak terkait untuk mencari orang-orang yang perlu diberikan pekerjaan, supaya dapat membantu mereka-mereka yang perlu pekerjaan, walaupun hanya sewaktu-waktu, dan pasti menambah penghasilan keluarga. Tanta Tin, kita mo salam pa torang pe pendeta Michael Franz, yang fans dan selalu monitor RRI, apalagi acara Ba Ober, yang ja antar jemput de pe istri kita yang tugas di rumah sakit Noongan. Oh, jauh gitu kan perjalanan. Iya. Memang itu banyak kalau di dalam perjalanan ada hiburan, toh, Ba Ober. Hiburan. Hati-hati di jalan. Iya. Kage ini baku kile kong baku cubit. Ini selamat pagi RRI Pro 1, Om Utu, Tante Tin. Pagi. Ini masukan di luar topik. Kan tadi Om Utu ada singgung mengenai sabung ayam di Minut. Ya. Jangankan di Minut, di Manado sendiri dalam kota, khususnya di Kelurahan Tikala Ares, tepatnya di dalam lahan pekuburan, sampai sekarang ini tidak pernah ditertibkan. Kage ada yang ba-backup kang, sto kang. Soalnya takut jangan sampai terjadi sama deng di Lampung. Lampung. Ketika digerebek polisi, korban tiga orang meninggal. Yang sekarang jadi viral di hampir semua stasiun televisi. Depe kegiatan paling banyak di hari-hari libur, baik hari Sabtu, hari Minggu, deng hari-hari raya. Pokoknya dapa tahu kata kalau itu motor-motor penyabung ayam. Iya. So taparkir pe banyak di pinggir-pinggir jalan. Dari depan rumah makan ikang bakar Om Riko di Tikala Ares dengan di lorong masuk lahan pekuburan tersebut, dekat toko optik Tikala Ares. Itu jo, kita Om Tek, makasih. Oh, Om Tek, itu buka informasi. Main Om Tek, tahu depe tampa dong. Kage Om Tek ja pigi le. Ja pi ba lia, no. Pi ba lia sto kang. Ini ada dari Pak Hans Mumak. Iya. Tabea Ba Ober. Tabea juga. Catu mawoi cakuman. Catu mawoi camalap. Orang Kanonang selalu hadir, nyanda pernah absen untuk Ba Ober. Terima kasih. Makasih. Ini selamat pagi Ba Ober, selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Pagi. Dari Jili. Kalau sampah plastik boleh mo daur ulang, tapi kalau sampah masyarakat dang boleh mo daur ulang, jangan. Sampah masyarakat itu harus dihilangkan. Hilangkan. Ada de pe petugas-petugas yang mo kase hilang. Jako Hebo, Bitung hadir. Oh iya. Dari Nando, selamat pagi Ba Ober, Tante Pagi juga. Tin deng Om Utu. Bicara tentang daur ulang, apalagi sampah kresek plastik, cuma mo bilang kwa, kebanyakan juga masyarakat cuma asal ja buang bagitu kata de pe sampah, terutama yang plastik-plastik. Padahal banyak juga tas plastik itu bisa mendatang cuan buat torang, tapi itu yang punya keahlian. Iya. Terima kasih. Makasih. Betul sekali ada tu ibu tadi da bilang sosialisasi akang kwa. Iya, tu bagaimana itu untuk mendapatkan cuan dari tas plastik kresek. Cara mo beking. Oke. Oma-oma nae sepeda, de pe gigi ompong semua. Cakep. Mari torang jaga itu lingkungan dari sampah. Ubur-ubur ikang lele, dari fans Ba Ober RRI Manado le. Hei. Selamat pagi Ba Ober, Tanta Tin, Om Utu. Sehat selalu, Samudra Tondegesan Lorong Atas hadir. Sampah tanggung jawab kita semua. Terima kasih. Terima kasih juga. Betul sekali. Aduh. Selamat pagi dari Marco. Selamat pagi Ba Ober, Tanta Pagi juga. Om Utu. Kalau bicara tas kresek, tidak jauh dari sampah. Mar mau bilang kok, sekalian mau tanya pa pemerintah, kiapa torang so nyanda pernah dapa dengar tu, apa kang tu piala dang Adipura? Terima kasih dari Marco. Makasih. Ini selamat pagi Om Utu, Tanta Tin yang baik hati dan cantik dan ganteng. Mengenai sampah, napa torang pe sampah di jalan ka Rajawali Perum Citra Regensi 2, Minut. Ini sampah kata so berantakan di pila-pila jalan. So nak sadar-sadar dorang itu so pasang baliho. Dorang cabu kong dorang tetap buang di situ. Tanta Tin, Om Utu tolong bilang akang kwa. Kalau mo dapa riki buang sampah di situ, torang mo angka kong mo buang pa dorang pe muka rumah ne. Terima kasih. Iyo. Kalau dapa riki video pa dorang. Video. Kong viralkan mereka itu. Balas dendam. Ya. Ada dari Tante Ana. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Ini dari Tante Ana di Minawerot. Aduh, kalau bicara sampah, kita pernah pengalaman. Tape birman sebelah ada sampah, mar itu kan tu sampah, bukan apa, sampah dari rambutan pe daong-daong. Mar, depe kurang ajar kwa, emplas dia bakar tu sampah itu, dia buang pa tape kintal. Ya, mau baku ambe cuma sapu-sapu dada jo. Salam dari pendengar setia di Minawerot ne. Iya. Oke. Ini shalom, selamat pagi Tante Tin, Om Utu dan semua fans Baober dimanapun berada. Yo. Dari Jedi Airmadidi. Aduh Airmadidi, kalau hujan 1 jam, tu jalan so full deng sampah. Sebelum torang menyemangati masyarakat tentang kerajinan dari plastik bekas, pertama-tama masyarakat harus dididik dulu untuk buang sampah pada tempatnya. Mindset harus diubah, itu jo. Iya. Makasih Tante Tin, Om Utu, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Betul sekali, mindset mesti dirubah supaya katu apa? Lantaran ini sampah, memang kalau sampah so banyak, aduh, depe bobou. Terima kasih. Tiap hari kan ada menghasilkan sampah. Iya. Satu daerah itu kalau dia menghasilkan banyak sampah, berarti daerah itu maju. Betul. Toh? Dari Marice, selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu dari pendengar setia di Minahasa, Tondano. Iya. Khususnya pa torang pendengar-pendengar setia Baober, selalu Baober memberikan informasi, apalagi sampah. Aduh, kasiang, torang ini pagi-pagi, kalau mo lia, kadang-kadang di muka jo kantor bupati Minahasa, Tondano, so pe banya skali sampah. Ini lantaran sisa-sisa dari malam. Dari malam kan di situ tampa banya skali orang, tampa pertemuan baik itu orang laki-laki, parampuang, tua dan muda. Jadi tu sampah kok cepat skali, cepat jo ja angka kata. Jangan sampe dia bermalam, dari Tanta Norma. Oke. Kalau dia bermalam sebenarnya nda apa-apa karena jam buang sampah, jam 6 sore sampe jam 6 pagi. Iya. Pagi-pagi itu so musti angka. So, iya. Dan orang le buang sampah musti di jam buang sampah karena kalau dong buang tu sampah so angka, sudah ada ulang depe pemandangan to. Iya. Bagitu. Sangat meresahkan masyarakat. Karena ini memang sampah ini, ya. Jadi katu apa, penting skali dang tu torang mo jaga tu kebersihan, tu membuang sampah pada tempatnya, kemudian sampah-sampah plastik itu bisa didaur ulang to, untuk supaya ada pendapatan, boleh dijual ulang, itu hasil-hasil kerajinan. Iya, kadang Ini, selamat pagi, Arto deng Ibu Tin. Arto. Kase akang kata-kata motivasi dulu for pagi ini. Oh. Itu jo ne. Oh, dia selalu dia mo suka mo kata-kata motivasi. Iya, untuk katu memberikan semangat. Iya, toh? Ubur-ubur ikang lele. Harus semangat, le. Boleh jo itu. Ini kumang boy, boy, boy. Pagi Om Utu, Tante Tin, ubur-ubur ikang lele. Aduh, sampah, le. Motoling hadir, Marcel Runtuwene di TikTok ini. Masih di TikTok. Yo. Jessica. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Salam sehat dari Jessica di Buha, kata. Iya. Di Buha dekat tampa sampah, kang. Iya. Dari Loni, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Memang kata kalau bicara sampah, itu so jadi torang pe kebiasaan hari-hari. Iya. Memang kalau tidak ada sampah, sama deng Tante Tin bilang, berarti perekonomian tidak jalan. Bukan berarti katu daerah itu maju kong dia banya sampah, sampah juga musti torang masyarakat tanggulangi supaya tidak membawa bencana, tapi membawakan hasil. Terima kasih dari Loni. Iya, betul. Betul itu. Jadi kalau menghasilkan sampah yang banyak, berarti masyarakat itu banyak berbelanja. Berbelanja. Perekonomian. Perekonomian mantap. Tapi tu hasil sampah itu jangan buang sembarangan. Iya, betul. Nah, itu yang salah. Ya, ini ada ba SMS, mar nyanda ada pulsa, ta mo balas. Ta mo yes, nyanda ada pulsa ya SMS ya. Bukang Tin nyanda baca, mar memang nyanda ada pulsa, kasiang. Pi bli jo rabu-rabu. Bale ulang so abis tu Baober. Iya, so. Mohon maaf, pulsa Anda tidak mencukupi untuk layanan. Sama deng lagu, no? Bukan ku menolakmu. Oh, ini kata pengangkut sampah hadir. Oh, dia ja angka sampah. Pengangkut sampah kata hadir dia. Iyo, dorang kasiang selalu badengar-dengar radio di oto. Ini terakhir, ne? Yo. Dari Frans di Dewan. Napa ini cuaca ujang panas so beking nyaku so dapa panyaki influenza alias kokehe eko do kiapa ngana pe doi. Napa le kita pe batu na ilang-ilang, skarang sama jo. Om Frans. Oke. Yuk. Sekian dulu, Baober, untuk hari ini. Waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di radio kacili, radio basar, RRI Digital, di TikTok, di YouTube, di FB. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.